और रुपली का जीशा, फोन लगाओ नी वणी शांति के, कि कतरो रावो रियो वणके खाड़नो। कहो, आधा पौन घंटा उधर रावो खाड़नो थो वणके। मैं कहो, 1.5 घंटो वई गयो, मशीन वारो आयो कोनी अभी तक। कटे दूसरी जगह ह लियो, कटे आपां यहाँ वाट नार्या करां। फोन लगाओ देख तो। लिपण की बाई, अरे कई फोन लगाऊं शांति के। अरे, वा तो मोबाइल रोज घरे मेली ने आवे। वा तो हंडे ना राखे मोबाइल। ने डोकरा के पास रहेगा, पर डोकरो तो मारे माथे ही गयो पार। के थी तो मारे जरा सारे लगे रहा यहाँ ने, साफ यहाँ पे उबा थी तो यहाँ ने मशीन वाला सारे लगे रहा। यो मोदो लड़ा लड़ी करने बगाड़ दियो वन्ने। मु तो सोचूं के वाती बात ही नी करूं अबे। आय जा मशीन वालो बेटा आपी। ले तो लिपण, थारे भाई जी की घणी बड़ी नाक है। ले तू फोन लगाई ने पूछ तो। मारे वाती लड़ाई वीगी, थारा भाई जी कदी बात नी करेगा अभी। रोज तो वणा के हंडे वहां तमाकू खाया करे बैठा बैठा कूड़ा पे। अबे अशी लड़ाई वीगी तो अबे बात नी करेगा ही। ले तू लगा फोन, नी तो फिर मु उगत उड़ेगी, मु कूड़े जाणो दूसरे। ने रावो काटू फिर मु, नी खड़े आज तो। अरे लिपण की बाई, मु तमाकू खाणो छोड़ दूंगा, पण डोकरा री तमाकू नी खाऊंगा कदी। अरे मु तमाकू नी मलेगा तो छोड़ दूंगा मु, पण नाम मत ले डोकरा रो। मारे ऊपर पड़ी, मो केवे थी तो साबल उबा यार मारे, मारे अणी मशीन वाला पलटाई रहा थी तो और। ए सोरा लिपण, फोन लगा रे डोकरा के। एक तो थारो मांडो आयो माथा पे। 1.5 महीनो रहियो है, मी तो थारे मांडा की तैयारी के पहले जल्दी करी है ने। तू एक तो हरवरी नी रियो, फोन लगा कोनी। थारे के बैलेंस का पया लागी रिया है? ए, लगाऊं फोन देख। मारे मांडा की तैयारी करी है, तो करनी तो पड़ेगा के। पूरा देश में सोरा सोरी को मांडो करे, थी भी करी है, तो कई नई नी करी है कटे। तैयारी तो करनी पड़ेगी। जीजी को मांडो कीदो असो मांडो करजो मारो। हाँ, कई कमी ना कर दूंगा मु, हाँ। ए, अरे हमकां तो फोन लगाई दे। थारे मांडो कर लांगा। पहला मांडा की बात कर ले पहला यहाँ। रावो आवो तो रेवा दो खेता में यहाँ। हेलो, हाँ, काकशा बोल रिया के? अरे, मशीन वारो गयो कई? है? कई गयो? है? पुल्ली टूटी गई मशीन की। थाके रई गयो रावो। मंडी गयो पुल्ली सही करावा। वाह, सही वीजा तो मारे यहाँ मोकली दीजो। हो, ठीक। रुपली का भाई जी, थाए एक ही मशीन वाला फोन तो दो कई। तो वणा कीने आया ना, बड़ा अशाना बन रहे हैं। सालती मशीन कीने आया थी। वहाँ रोड पर नरी खाली मशीन पड़ी थी, कणकेन साल रही वे। वणा कीने आओ जाओ। आखो दन का एक ही घर में बैठा ना रे भाई। आगे और भी खेत देखणा पड़ेगा, फिर मांडा वारो घर आपणे ने, हैं? ए, दूसरा मशीन वाला तो घणा पया मांगी रा भी। 1500 ने 1600 रुपया घंटो मांगी रा रावो खाड़वा का। यो एक ही मशीन वालो थो, जो 1100 रुपया घंटा में हाँ कीदी हमें। अरे भले, पुल्ली सही करावा गयो, आई जा घंटा खान में। कोई मशीन खराब नी हुई कटे मनख के। पुलिया तो टूटती मिलती रे मशीना की। ने थारे ज्यादा उतार वे तो तू दूसरे खेते जा। रावो खाड़। मैं लिपण ने मी दोई खाड़ लांगा आगा मशीन तो। हाँ, यूं ही। ए पया गोड़ पे लागी रे। जतरा मांगे तो दई दूं, नरकने जाऊं। थाए मु चार ने पांच दिन वैया की री, रावो खाड़ लो, आलो आलो रावो खाड़ लो, हो रेगा भाव साल रिया है, दन पे दन रावा का भाव टूटी रिया है। रावा 1000 रुपया नीचे आई गयो है, हाड़ा हात का भाव था, हाड़ा से को भाव रहग्यो है रावा को। हाँ, थाए खाली 300-400 रुपया खाड़ा के हाटे। अरे अबे जी मत भरो, 300-400 रुपया में जल्दी खड़ाओ ने लई जाओ ने मंडी में। अरे भाई, जल्दी रावा वेसाड़ो ने पया दो, मु तो मारे शॉपिंग करूं मु। मारे कोट ने पैंट ने शेरवानिया के हीवी थोड़े काड़े के महीना खान में। अरे मने पया दो थी, मु अणी खेती वेती के सारे नी लागू, मारे तो लाड़ो वन्नो बके। देखी ले रूपली की बाई, अरे थारे रावो खाड़वा की जल्दी वीरी ने, अणके कोट पैंट की जल्दी वीरी ने, मु कई की जल्दी करूं, हैं? काम वेवा को वेगा, वो टेम पे वेगा ने नियम थी वेगा। कई मारे हाथ में मशीन कोनी जो फट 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 करने रावो खाड़ लूं ने अणके कोट पैंट हिवाड़ दूं। ना ना, थारो मांडो मंड्यो है, उपतार में मंड्यो है, बड़ी शांति से काम वेगा। भाई, मु तो जई रो घरे, देख मशीन वालो आवे तो फोन लगाई दीजो मारे। ने मांडा में तू लड़िया करजो, मैं मैं ने मनख के बात थी मो गारा दीजो वीस वीस में। थारे दोई थी मैं मैं लड़ा को दोई मारे ऊपर आई जाओ। जई रो मु तो घरे। ए लिपण, रुके तो खरी, ये काम कतरो है। क्या के मी दो एकला हालिया करांगा? यार, ये तो बापू रे काम आपां स करनो है तो। ओ, ये आजकल का सोरा बात माने कई।